پچھوں کیوں بݨوامݨی ہے؟ تے سویرے سویرے، یعنی کہ سمݨ دا ٹائم نہیں لڳا، تو سائیکل چک کے آ ڳئے ہیں؟ یار، ایہہ تاں کجھ، اے بھی بس صبح دا ٹائم ہے، صبح بخیر دا ٹائم ہے، 6 وڄدی پئی ہے۔ تے ایندے کم ݙیکھو ٻال دے، میں گھروں ٻاہر نکلاں تے جناب ہوری نا سائیکل چک کے نا سکھدا ودے۔ میں تہاکوں فلیش آن کر کے ݙکھاواں، کیونکہ حالی اندھیرا ہے تھوڑا ٻہوں، لیکن اے نا سائیکل ہی سکھدا ودے۔ ݙس منڈ، منڈ ہݨ منڈ کݙے منڈ ویسیں؟ نہ بندہ ہے، نہ بندے دی ذات ہے۔ صبح صبح دا ٹائم ہے، 6 بجے دا، نماز پڑھ کے لوگ آندے پئے ہن۔ تے میں جو جیویں گھروں ٻاہر آیاں، ایکوں ݙیکھ کے میں حیران تھی ڳیا، بھئی، اے کیڑھی مخلوق ہے، سویرے 6 بجے سائیکل سکھدی ودی ہے۔ لیکن چلو، اللہ پاک خیر کرے، کوئی ڳالھ نہیں، جو بھی ہے، ٹھیک ہے۔ تے باقی اڳاں چل کے، ماشاءاللہ، آپاں اپݨی روزی روٹی تے چلدے ہیں۔ تے روزی روٹی دا تہانوں سین ݙکھینے، خوبصورت جیہا پیارا ویو، ماشاءاللہ، صبح بخیر تھی ڳیا۔ حالی چن سارا کھڑے تے چن کینی ݙوبا۔ تے اساں ماشاءاللہ گھروں ٻاہر آئے ودے ہیں، خوبصورتی دے نال نال صبح صبح دے ٹائم۔ اس سائیڈ توں سورج نکلدے تے اس سائیڈ توں سورج حالی تک نہیں نکلا، یعنی کہ اوندی یلو یلو کلر دی، پیلے پیلے کلر دی نا لائٹ آندی پئی ہے تھوڑی تھوڑی اس سائیڈ توں۔ سورج جس ٹائم نکلسی، او ٹائم وی بڑا پیارا ہوندے ݙیکھݨ دا، تے لیکن اے ٹائم وی بڑا پیارا ہے۔ لاہور ٹائم والا ٹائم او سامݨے ویندا پئے۔ تے بھرا تہاݙا ایݙے آ ڳیا اپݨے پیارا جیہا ویو ݙکھاوݨ تہانوں صبح صبح دا۔ صبح 6 بجے دا ٹائم ہے، نہ کوئی بندہ تے نہ کوئی بندے دی ذات۔ او ویندا پیا وے لاہور، تے آپاں اپݨے کیبن تے ٻہنے ہیں، روزی روٹی رزق کمانے ہیں، تے ولا تہانوں ملسوں ناشتے دے ٹائم۔ ٹھیک ہے سنگت؟ ویلکم بیک ویور، ماشاءاللہ کافی دیر توں بعد اساں آئے ہیں واپسی۔ تے صبح صبح تو چلے ڳئے ہاسے اساں ماشاءاللہ اپݨی روزی روٹی تے، 5 بجے، 5:30، 6 دا ٹائم ہائی۔ تے ول اساں آ چکیے ہاسے ماشاءاللہ واپسی گھر، ناشتہ نوشتہ کرݨ، ناشتے توں بعد پیٹ پوجا کرݨ توں بعد ولاگ اپݨا کر گھدے ماشاءاللہ شروع۔ گھر کھڑے ہاسے تے گھروں صبح بخیر، ٻاہروں جوائن کیتی ہے ولاگ دے نال۔ ہݨ آ کے ولاگ دا سٹارٹ اپ اساں ول مزید گھروں کریندے پئے۔ باقی محبتاں بھرا تہاکوں السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کریسوں ساݙے یار دوست احباب تندرست ہوسن، فٹ فاٹ ہوسن۔ اڄ دا ماشاءاللہ خوبصورت جئے صبح بخیر دے نال ولاگ کر گھدا ہے شروع۔ تے ول آ ڳئے ہاسے گھر پیٹ پوجا کرݨ۔ بھرا تہاݙا اپݨا سپیشل پرسن سلیم کھوکھے آلا۔ جتنا وی جلدی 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 نویں سنگت ساتھ، آڈینس ساری جتنی وی پیار کرݨ آلی نویں نویں آئی ہے، انہاں کوں دلوں ریکویسٹ ہوسی ساݙا چینل کریسو سبسکرائب، خوبصورت جیہا چینل پاک ویلیج لائف دی سرائیکی آواز، اور تہاکوں پیارے پیارے سرائیکی نظارے اور پیارے پیارے انجوائمنٹ دے ولاگ تے پیارے پیارے خوشیاں بارے ݙکھیسوں راہندے۔ اور جو بھی اڄ دی روٹین ہوسی تہاݙے نال ڈیلی دی، جیویں کہ اساں شیئر کرینے پہلے وی، اونویں دی وت اڄ روٹین شیئر کریسوں خوبصورت جئی پہلے دی طرح اڄ ول ماشاءاللہ۔ تے پرابلم ساݙا اوہو چلدا پئے کہ واچ ٹائم، واچ ٹائم، واچ ٹائم دا پرابلم شدید چلدا پئے۔ اللہ پاک رحمتاں کرے اپݨے پیارے محبوب دے صدقے اور اپݨے پیارے حبیب دے صدقے۔ دعا کیتی کرو اور سپورٹ بھی کیتی کرو، ویڈیو واچ کر چھوڑی کرو دل دیاں گہرائیاں نال، اور تہاݙا ڈھیر سارا احسان ہوسی۔ بھرا تہاݙا ہر سائیڈ توں خالی تھیندا ویندے۔ تے باقی اللہ پاک کوئی رحمت کرے تاں اساں دوبارہ بھریجݨا شروع کروں۔ باقی جلدی جلدی تہاݙا ٹائم نہیں ضائع کریندے، جتنی وی سنگت ساتھ ساݙے چینل تے نویں نویں آئی، ساݙا پاک ویلیج لائف کوں سلیم کھوکھے آلے کوں کریسو سبسکرائب اور خوبصورت جئے ولاگ ݙیکھݨ کیتے ویڈیو سکپ نہیں کرݨی، ٹھیک ہے سنگت؟ فیس بک پیج تے ویڈیو پہنچی پئے تاں سلیم کھوکھے آلا اوکوں بھی فالو کریسو، محبتاں ونڈیسو اوندے تے وی۔ تے گھروں چلدے ہیں ٻاہر، ول اونویں دی روٹین پیاری جئی خوبصورت جئی، تاں کݙیں وزٹ بھی کرویسوں، ٹریول بھی کرویسوں، پیارے پیارے خوبصورت جئے ولاگ دے نال نال اور خوبصورت جئی ہستی دے نال نال۔ اوکے ویور، تے باقی کوئی غلطی ہووے تاں معاف کر چھوڑی کرو۔ ویڈیو تہاکوں پتہ ہے کہ تہاݙا بھرا کافی ٹائم توں بݨیندا پئے تے کوئی حالی محبت رسپانس نہیں ملدا پیا کہیں سائیڈ توں وی۔ لیکن ناامید نیسے تھیندے، مایوس وی نی تھیندے۔ او آہدے کہ اساں اتھاں وائرل تھیوݨ کیتے نی آئے، اے تاں بعد دی ڳالھ اے وائرل تھیوݨا یا نہ تھیوݨا، لیکن فی الحال دنیا دیاں ڳالھیں سݨݨ کیتے، دنیا کولوں سݨݨ کیتے، سݨݨ دا بڑا کجھ ملدا پئے۔ کامیابی ملے یا نہ ملے، سݨݨ کوں بڑا کجھ ملدا پئے، سݨدے پئے ہیں۔ جݙوں کامیاب تھی ڳیوسے تاں ول اے سارا کجھ سݨا ہویا کنڈ دے پچھوں غائب تھی ویسی۔ ٹھیک ہے سنگت، باقی اللہ وارث ہے۔ کامیابی، مقدر، نصیب او اللہ پاک دے ہتھ اچ ہے۔ کامیاب تھیوں یا نہ تھیوں، محنت کریندے پئے، محنت دے صدقے اللہ پاک ساݙی سݨ گھنسی کہیں نہ کہیں ویلے۔ تے باقی تہاݙے بھراواں دی سپورٹ ہووے پئی، تہاݙی دعا ہووے پئی، تے اللہ پاک ساݙے تے رحمتاں وی کریسی تے کامیابی دی منزل۔ اور دلوں نیک ہیں اساں، نیک مراد ہے، نیک نیت ہے، نیک کنٹینٹ ہے ساݙا، اور اپݨا ہی کنٹینٹ ہے۔ اللہ پاک کامیاب کریسی، کیونکہ اوندے تے امیداں ہن، اوندے تے حوصلے ہن ساݙے، اور کدی ایویں دیاں چیزاں خالی نہیں ویندیاں رہندیاں۔ تے باقی رہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو۔ چلدے ہیں ٻاہر، چل کے تہانوں ماحول ݙکھیسوں ساݙے سرائیکی دا، اور سرائیکی ثقافتاں اور پیارے پیارے ماحول۔ کامیاب ہوں یا نہ ہوں خان جی، یہ تو بعد کی بات ہے، فی الحال ہم بناتے ہیں اپنا ولاگ، ٹھیک ہے؟ اوکے سنگت، رہسو نال نال، سکپ نہ کریسو۔ ویلکم بیک ویور، خوش آمدید۔ بھرا تہاݙا سپیشل پرسن آ ڳئے، سلیم کھوکھے آلا۔ واپسی گھروں آ ڳئے ہاسے تے ٻاہر آ ڳئے ہاسے روزی روٹی کرݨ۔ روزی روٹی کیتی ہے سنگت، تے پچھاویں ݙیہدے پئے، ویندن ڈھل ڳئن۔ سورج ایݙوں نکلدے تے ایں سائیڈ تے غروب تھی ویندے، بیک سائیڈ تے۔ سورج ماشاءاللہ غروب تھیوݨ تے آ ڳئے۔ تے باقی جتنی وی آمد و رفت، سڄݨ سنگت ساتھ ہے، او اپݨا گھاہ پٹھا کرݨ آئے ودن دوبارہ واپسی۔ تے ماشاءاللہ آپاں وی ولاگ دی طرف واپسی آ ڳئے ہیں۔ اللہ پاروں خیر، کوئی ولاگ دی رونق بݨینے، ولاگ دا کوئی ماحول بݨینے، کوئی ولاگ دی خوبصورتی بݨینے، تے کوئی ولاگ دے نال ہی واچ ٹائم دا تہاݙے کول محبت گھنے، کوئی واچ ٹائم والے بندے محبت ونڈاؤ، ٻیا کجھ نہیں۔ تے باقی انشاءاللہ آپاں ہݨ اڳاں ٹریولنگ کرینے آں کوئی چھوٹا جیہاں، کہ تہانوں ٻاہر دا وزٹ کروینے، ٻاہر دا سیر کروینے۔ تساں اے تاں نہ آکھسو کہ نہ یار، ہکی جگہ ٻلہا کے سانوں ولاگ ݙکھائی رکھدے ہیں سلیم بھرا۔ سلیم بھرا معذور ہے، اسے ڳالھوں اساں اتھائیں ولاگ بݨیندے رہنے زیادہ تر اپݨی کنٹری دے وچ، ٹھیک؟ یعنی کہ اپݨی کنٹری توں مراد ہے کہ اپݨے ایریا دے اندر، جتنا وی تہاݙا بھرا ٹر کے ایریا دے اندر آ سڳدا ہے۔ تے باقی کہیں قدرے ایریا ٻاہر چھپکا لڳ ویندے، یار دوست کوئی سڄݨ ٻیلی آ ڳیا تے اوندے نال ونڄ کے ولاگ ٻاہروں بݨا آیا۔ تے جیویں کہ ہݨ کہیں تے ریکویسٹ کریسوں تے ول چلسوں اوندے نال، ٻاہر چل کے ولاگ بݨیسوں۔ تے تساں نال رہسو، ویڈیو سکپ نہ کریسو۔ ہݨ ویڈیو کرینے اڳاں دی دبنگ اور دھماکے دار، ٻاہر دا وزٹ کروینے تہانوں پیارا جیہا خوبصورت جیہا۔ لو ویور، ماشاءاللہ آپاں چل پئے اڳاں دی طرف، گھاہ دے نظارے خوبصورت جیہے۔ تے ماشاءاللہ تساں ساݙے نال جڑے رہسو، تہانوں اڳاں اساں نظارے ݙکھیسوں پیارے پیارے خوبصورت جیہے سرائیکی کلچر دے۔ ساݙی چھوٹی جیہی سڑکی، اساں سڑکی دے اتوں ویندے پئے ہیں، تے اپݨے پیاریاں فصلاں دے وچوں، خوبصورت جیہے پیارے پیارے نظاریاں دے وچوں۔ تے گرین گرین ماحول ݙکھاوݨ دا ایں ڳالھوں ریزن دا اے مطلب اے، کیونکہ جیڑھی سنگت ساتھ ساݙی دیس پردیس ٻیٹھی ہے نا، ݙیہدی ساݙی ویڈیو، انہاں واسطے گرین گرین ماحول ݙیکھݨا بڑا پیارا اور خوبصورت جیہا ہے۔ اپݨا ولاگ، سرائیکی نظارے ہوندن تے بڑے خوبصورت جیہے ہوندن، کیونکہ اتھے کساناں نے چھوٹیاں چھوٹیاں کیاریاں اپݨیاں اپݨیاں بݨائیاں ہوئیاں ہن تے اپݨیاں اپݨیاں فصلاں ٻیجیاں ہوئیاں ہن۔ تے ہیندے نال نال ہی اساں مزید ماشاءاللہ اڳاں ٹریولنگ کریندے پئے ہیں خوبصورت جیہاں، تے اڳاں تہانوں پیارے پیارے انجوائمنٹ کرویسوں خوبصورت جیہے۔ سورج وی ماشاءاللہ غروب ہوندا پئے، پیارا جیہا ویو ݙیندا پیا ہے۔ ریلوے دی پٹڑی تے آپاں آ چکے ہیں تے اتھوں دا ویو تہانوں اس طریقے دا نظرسی خوبصورت جیہا، کیونکہ ٹرین گاڑی آ ڳئی تاں تہانوں ضرور ویڈیو ݙکھیسوں اودی وی، ٹرین گاڑی دی وی۔ نہ آئی تاں کوئی ڳالھ نہیں، مائنڈ نہیں کرݨا۔ ساݙا ڳلا تھوڑا فیکشن تھیا ودے ڳلے دے وچ، تے ڳلے دے وچ فیکشن ہووݨ دی وجہ نال تے اساں ولاگ وی کافی سارے کینی بݨیندے پئے، لیکن چلو کوئی ڳالھ نہیں، اللہ پاک بہتریاں کریسی، آسانیاں کریسی۔ تے سامݨے کرکٹ دا گراؤنڈ لڳا کھڑے، عوام کرکٹ کھیݙدی پئی ہے تے آپاں آہستہ آہستہ، آہستہ آہستہ انہاں دے قریب ویندے پئے ہیں۔ تے ہیں امید نال، کیونکہ ساݙا ولاگ تساں وائرل کریسو اللہ پاک دے حکم نال۔ او آہدے خان جی، کامیاب ہونا یا نہ ہونا وہ تو نصیب کی بات ہے، لیکن ہم باتیں سننے کے لیے آئے ہیں اس دنیا میں۔ دنیا پہ کیا، سوشل میڈیا پہ۔ سوشل میڈیا پہ باتیں بہت سننے کو ملتی ہیں، لیکن چلیں پھر بھی کوئی بات نہیں۔ سرائیکی دے وچ میں اردو مکس کر ڳیاں تے ناراض نہیں ہووݨا۔ تے ماشاءاللہ چھوٹے چھوٹے ٻال کرکٹ کھیݙدے پئن، کرکٹ دے فل مست ہن، تے فل شوقین ہن۔ اور جیڑھے جیڑھے دوست احباب بھائیاں نوں کرکٹ پسند ہے، پیارا جیہا کمنٹ کریسن اور رائے ݙیسن اپݨی خوبصورت جیہی کہ سلیم بھائی تہاݙا ولاگ سرائیکی کیسا ہوندے۔ تے باقی سنگت ماشاءاللہ اساں اتھوں چھوڑ کے آ ڳئے سے اپݨا اساں خوبصورتی دی طرف اور پیارے گراؤنڈ دی طرف، کیونکہ جتھے کن وݙے پلیئر کھیݙدے پئن۔ میں کہ تہانوں تھوڑا جیہا ویو اتھوں دا وی ݙکھاؤں، کیونکہ اتھاں وݙے پلیئر ہوندن، اتھے سارے جتنے وی ہونن ٻہوں زیادہ ہائی لیول دے پلیئر کھیݙݨ آندن۔ ساݙے ٻہوں وݙا اے گورنمنٹ ہائی سکول ہے، تاں اتھاں کن ول کرکٹ دا گراؤنڈ وی ہے تے کرکٹ وی کھیݙی ویندی ہے۔ فٹ بال وی کھیݙی ویندی ہے، دھپی وی کھیݙی ویندی ہے اور کرکٹ دا میچ وی کھیݙا ویندے۔ مزید تساں نال رہسو، ویڈیو سکپ نہ کریسو، محبتاں ونڈیندے رہسو اپݨیاں پیاریاں جیہاں بھرا سپیشل پرسن معذور دے نال نال، اور محبتاں ہی ونڈاؤ۔